Khuôm hai. Điêu lỏ ꞌmen các loại ꞌcọ đủ mết ꞌlẹo. ꞌChí điêu ꞌtáng lăng ꞌtáng nả săng ꞌcọ đủ loại ꞌlẹo ꞌchí ꞌnặn ꞌmá. Pinh, ơi, pinh cốp pinh khiết à, sam hông à, thảy ꞌhại thảy ꞌná à. ꞌMứng ꞌnhá ꞌchí ꞌmá ꞌhế ꞌhụ ꞌdệt ꞌlụk kiẻo ꞌhới ꞌnăng thứ ꞌnưng máư. Báu ꞌsịn ꞌcọ ꞌhại ꞌva. ꞌCọ ꞌchí dăm ꞌmứng ꞌnhá tẻn thôi. Pên à, ꞌmứng ꞌcọ ꞌchọ hít à, ꞌcọ ꞌchí ꞌnón nẳng ꞌnọi. Mết cá bươn hả ꞌmắn ꞌmí đu ꞌsịn cón. ꞌNhá ꞌmá ꞌto ꞌlẹo. Lỏ ꞌmứng ꞌnọ ꞌchọ hít à, cá. ꞌCọ báu ꞌchịu đảy. ꞌCọ ꞌchăng ꞌmắn ꞌmí đu đaư ꞌlẹo, hả ꞌchí ꞌnón nẳng ꞌmứng ꞌlẹo ꞌlạ. ꞌCọ hả báu ꞌchịu. Hả, đảy. Cảo ꞌnọng ꞌmá. Hả? ꞌCọ ꞌva đaư ꞌnớ, ꞌcọ hả báu ꞌchịu hả. Mết ꞌchí pên ꞌsịn ꞌchớ. ꞌNón ꞌnị, ꞌnón ꞌnị, ꞌnón ꞌnị. ꞌNón ꞌnị. Hả, ꞌnón ꞌtẹ khăn ꞌsứa ꞌnớ, ꞌcọ đa. Nả ꞌhụ ꞌcọ báu ꞌchịu. ꞌNón ꞌsứ ꞌnị ꞌsị, ꞌmá. ꞌNhá ꞌngoặc pay ꞌtáng lỏ ꞌmứng ꞌcọ ꞌsứ khửn ꞌngớn. ꞌSị. ꞌNhá ꞌngoặc, ꞌmá, ꞌmá, ꞌcọ hên đảy, ꞌcọ au ꞌmí đuang. ꞌMá ꞌtáng ꞌnọng hên đảy. Au pay, ti ꞌnị ꞌnớ. ꞌMá ꞌtáng. ꞌSứ ꞌnọng, ꞌsị. ꞌNé ꞌcọ hên đảy ꞌcọ táng ꞌnọng. ꞌSị, ꞌmứng nả đảy. ꞌNưng pay ꞌtáng lỏ. ꞌNhá ꞌva ꞌva. Hả, ꞌếm ơi? Săng ꞌmá đảy. Pên đaư ꞌháu căn ꞌchí ꞌhọt ꞌcọ 10 pi ꞌlẹo. Pên đaư ꞌchí báu ꞌmí ꞌlụk ꞌsịn ꞌháu ꞌnị ꞌnọ. ꞌCọ ꞌchí ꞌpộ ꞌmứng ꞌngớn đảy ꞌquá. ꞌMứng báu ꞌchư ꞌhế ꞌhụ ꞌdệt ꞌva. ꞌMứng ꞌhụ ꞌdệt ꞌva ꞌcọ ꞌchí ꞌmí. ꞌDệt ꞌnọ ꞌlẹo, ꞌcứn sam ꞌtưa sí ꞌtưa ꞌlẹo. ꞌDệt ꞌcọ hảư ꞌhế ꞌdệt ꞌlạ, ꞌsịn thôi ꞌcọ báu ꞌhụ. Chang ꞌdệt ꞌnéo ꞌchí ꞌmí, ꞌsịn chảu ꞌcọ ꞌhụ ꞌdệt é, ꞌsịn ꞌcốn ꞌná. Hả, ơi, ꞌmứng khuôm hai. Điêu lỏ ꞌmen các loại ꞌcọ đủ mết ꞌlẹo. ꞌChí điêu ꞌtáng lăng ꞌtáng nả săng ꞌcọ đủ loại ꞌlẹo ꞌchí ꞌnặn ꞌmá. Pinh, ơi, pinh cốp pinh khiết à, sam hông à, thảy ꞌhại thảy ꞌná à. ꞌMứng ꞌnhá ꞌchí ꞌmá ꞌhế ꞌhụ ꞌdệt ꞌlụk kiẻo ꞌhới ꞌnăng thứ ꞌnưng máư. Báu ꞌsịn ꞌcọ bók ꞌva, té ꞌnặn. Ơi, báu đa pên ꞌva đai ê. Lê. ꞌChớ ꞌnón ꞌcọ ꞌcọ ꞌva ꞌdệt thứ ꞌnị, ꞌsịn ꞌnị báu ꞌdệt. ꞌDệt thứ ꞌnặn ꞌnị báu ꞌdệt ꞌva. ꞌCọ bók ꞌcọ khuôm ꞌnớ khuôm, bók ꞌcọ hại ꞌnớ hại. Lỏ ꞌmắn ꞌcọ ꞌva ꞌhế. Khuôm ꞌi ꞌsịn ꞌcọ đảy khuôm. Hại ꞌsịn ꞌcọ đảy hại. Thôi ꞌcọ ꞌhụ ꞌdệt kiẻo ứn ꞌnị ꞌnê, ꞌchí ꞌmí chảu ꞌcọ ꞌhụ ꞌdệt ꞌnị. Pên té ꞌmứng ꞌquá ꞌmứng ꞌhá ꞌsội ꞌva. Báu lăng ꞌnị, ꞌmá pên té ꞌmứng ké ꞌsớ ꞌcọ đảy pên hả ꞌva. ꞌCọ ꞌchí dăm ꞌmứng ꞌnhá tẻn thôi. ꞌCọ ꞌchí dăm ꞌmứng ꞌnhá tẻn thôi. ꞌMứng sút đaư ꞌlẹo ꞌsứ đế. Báu ꞌva đảy, ꞌcọ ꞌcọ hák ꞌnhắng hên bươn ꞌchu, bươn đen nẳng, ꞌmá ꞌva ꞌsứ. Pên té ꞌmứng ꞌhá tẻn ꞌlẹo. Tẻn ꞌchí ꞌsớ đế, ꞌmá ꞌchí cá tảu ꞌlới ꞌhí ꞌlẹo. Hả, ơi, tẻn ꞌhêng ꞌnớ, ꞌmá ai tảu ai ꞌnưa săng ꞌnớ. Cái cớ ꞌmí ꞌchớ ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí hák đảy sui ꞌnớ. ꞌMứng báu ꞌchư, ꞌdệt thứ ꞌnặn ꞌchí ꞌmí ꞌlụk ꞌva, ꞌmắn ꞌchí ꞌmí à. Thứ ꞌnặn ꞌcọ ꞌnặt ꞌnặn, ꞌcọ bók ꞌmứng, é bók ꞌmứng ꞌnặn. ꞌMứng hák ꞌva ꞌdệt, điêu ꞌcọ ꞌchí ꞌva đé, ꞌcọ ꞌcọ hák ꞌva ꞌva đảy, ꞌcọ ꞌcọ báu é ꞌva ꞌlẹo, ꞌchớ ꞌcọ ꞌva, ư ư a a ꞌsịn ꞌmứng ꞌcọ hiểu ꞌnị, ꞌcọ ꞌhụ ꞌhế ꞌcọ é bók ꞌdệt, thứ ꞌchí ꞌmí ꞌlụk ꞌsịn ꞌnị ꞌquá ꞌphạ. Tức là ꞌnhắng ꞌmí thứ ꞌnưng ꞌmá. ꞌNhắng ꞌmí thứ ꞌnưng ꞌnọ. Hák báu sôm chaư ꞌcọ sắc cám ꞌnọ. ꞌNhắng ꞌmí loại ꞌnưng ꞌmá, ꞌmứng hák báu ꞌdệt, ꞌcọ hák báu ꞌva ꞌlẹo, ꞌmứng hák ꞌsội. Ê, ꞌmứng ꞌnhá ꞌmá té, chê ꞌcọ. ꞌMứng té hák ꞌcốn hák ꞌsứ khới yến ꞌchu đaư ꞌnị ꞌnớ, ꞌmắn hák ꞌhụ kiẻo ꞌnị ꞌnớ. Ê, ꞌchu yến khới ꞌchớ săng ꞌnớ, khới ꞌcọ yến ꞌchu ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌlụk ꞌquá. Té au căn ꞌmá, ꞌhứ ꞌva ꞌmứng hák ꞌva ꞌva lai, ꞌchê ꞌcọ ꞌmá. ꞌCọ ꞌchọ ꞌdệt é ꞌnọ chắng ꞌchu ꞌquá. Ê, ꞌmứng hák ꞌsội, ꞌmứng hák tẻn, ꞌmứng hák báu ꞌmí ꞌlụk, hák pên té ꞌmứng ꞌnị ꞌchăn. ꞌChí ꞌlẹo. Au ꞌmá ꞌnọi thôi, ꞌva ꞌnặn ꞌnặn. ꞌCọ ꞌmứng ꞌngắm pay, ꞌháu au căn ꞌcọ 10 pi ꞌphạ ꞌmá ꞌlẹo, ꞌchí ꞌhế báu ꞌmí ꞌlụk ꞌvắn báu pên, ꞌcọ ꞌchí ꞌlẹo ꞌmá ꞌnọi thôi. Báu, ꞌmứng yến kiêu báu ꞌnhắng ꞌchá ê, ꞌnhắng thiếu ăn ꞌnưng ăn ꞌnớ, hák thiếu ꞌmứng chắng báu ꞌmí ꞌnớ, hák ꞌnhắng thứ ꞌnưng ăn ꞌsịn ꞌmứng hák ꞌhế ꞌdệt ꞌnọ. Ôi, ꞌnhắng ꞌhế ꞌdệt ꞌnọ. ꞌChí thứ ꞌchí thả ta săng. ꞌCọ 10 pi ꞌphạ ꞌlẹo ꞌmắn ꞌchí ꞌhế. ꞌCọ hák ꞌdệt mết ꞌlẹo, mết ꞌchu loại ꞌlẹo. Ơi. ꞌCọ 10 pi ꞌlẹo, pên ꞌmí ꞌchí ꞌmí ꞌlẹo ꞌnọ. ꞌMứng yến kiêu báu ꞌnhắng ꞌchá ê, pên ꞌnhắng thứ ꞌnưng ăn, đuổi ꞌnưng ăn, ꞌmứng hák ꞌhế ꞌdệt ꞌhọt sắc ꞌtưa đảy ꞌnớ. Hák ꞌdệt mết ꞌdệt phiếu ꞌlẹo. ꞌVa ꞌchí ꞌmí ꞌmắn ꞌsớ ꞌnưng. ꞌVa áp cỏng áp têng ꞌngớn ꞌmắn đảy ꞌvạy ꞌmắn ꞌnhắng ꞌmí ꞌquá ꞌnị. Hả. Hả. Lỏ ꞌmứng ꞌmá ꞌvặc ꞌcọ yến ꞌchu ăn. ꞌCứn sí ꞌtưa, ꞌcứn hả ꞌtưa. ꞌChí ꞌmí ꞌquá. ꞌMứng báu ꞌdệt, phả ứn ꞌdệt ꞌchí ꞌmí. Hả, báu ꞌchư ꞌcọ pên ꞌcốn ꞌmá ꞌcọ hák báu đảy pay tít pay thứ phả. ꞌMá ꞌva pá ꞌnặn. Hiện tại yến bên cái này, au ꞌmá ꞌnọi. Đa ꞌmắn chảu báu ꞌmí ꞌlụk ꞌmí tảu ꞌlẹo, ꞌchớ thảu ké ꞌmá ꞌnị. Thế à, ꞌmá ꞌnọi ꞌmá ꞌnị, ꞌtoi săng ꞌnị. Té ꞌcốn điêu ꞌcọ ꞌmứng ꞌnhắng báu ꞌdệt, báu ꞌmí ꞌlụk ꞌmí tảu ꞌtoi săng. ꞌPo ꞌva song ꞌme sam ꞌme ꞌmá ꞌchí pét điêu. ꞌPo ꞌmứng báu ꞌmí đé, ꞌchí au đé. Ê. Khay thảu ꞌmá ꞌnớ. ꞌMứng săng khốt ta công dú ꞌquá, tin iêu ꞌmứ iêu thảu ké pay ꞌlẹo. Hua ꞌnụ, hua ꞌnụ ta ꞌphắng pay, phải ꞌchí ꞌmá ꞌdệt ꞌviạk hảư ꞌmứng kin. Hê ꞌchớ ꞌnạ ꞌmá kin. Chả, chảu ꞌcọ hák ꞌdệt au ꞌi. ꞌChớ ꞌhại ꞌnặn ꞌkhắm. ꞌChớ ꞌmí ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌsịn ꞌlẹo. ꞌMứng ꞌdệt thứ ꞌnặn ꞌcọ ꞌván. Hên ꞌmí ꞌchí ꞌmí ꞌlẹo 10 pi ꞌlẹo. Hák ꞌchí ꞌmí ꞌlẹo ꞌnớ. ꞌMộ ꞌcọ ꞌlẹo ꞌcọ hák ꞌchí ꞌmí ꞌngai ꞌnớ. Ôi, ꞌsáo cham ꞌcọ ꞌchí pé điêu thôi. Hú cáu. Hả, ꞌmứng hák ꞌsúi, hák pên ꞌtẹ ꞌmứng hák ꞌsúi ꞌlẹ. ꞌSúi ꞌtoi săng ꞌlẹ. ꞌMự ꞌcứn sí ꞌtoi ꞌcứn hả ꞌtoi ꞌcọ báu ꞌmí. Hên ta ꞌchí ꞌchớ ꞌtoi ꞌsáo ꞌhọi ꞌcắm khay ꞌcọ điêu pé điêu ꞌlẹo. Hú, ꞌmứng au ꞌsáo ꞌme ꞌmá ꞌchí pé điêu ꞌlẹo. Báu ꞌmá ꞌnọi ꞌmá hák báu ꞌmí ꞌlụk ꞌchắng ꞌchịu. ꞌMứng báu ꞌchư ꞌhê ꞌhụ ꞌdệt săng ꞌnặn ꞌcọ ꞌván, báu bók ꞌdệt ꞌchư ꞌdệt. Khay chảu ꞌcọ ꞌphạ ꞌphóng ꞌmá pên phua pên ꞌmía ꞌlẹo ꞌcọ. Thứ ꞌlẹo ꞌcọ ꞌnạ phua hua ꞌmía ꞌcọ huốn sú sô é ꞌquá, ꞌlẹo ꞌcọ báu ꞌchư ꞌhê ꞌcọ ꞌhại ꞌcọ uối ꞌtoi săng. ꞌHê ꞌcọ ꞌcọ hák pên ꞌsịn ꞌnọ ꞌhụ ꞌnọ ta ꞌnọ tin ꞌnọ ꞌmứ, ꞌchư ꞌcọ pên ꞌngoi pên ké ꞌtoi săng. ꞌLẹo ꞌmứng ꞌpưa au ꞌmá ꞌnọi ꞌmá, ꞌchí pên săng ꞌdệt ꞌlụk ꞌngai, ꞌcọ ꞌcọ hák báu ꞌchịu đảy ꞌcọ đảy ꞌnạ. ꞌKa ꞌmá ꞌcọ é ꞌnón nẳng phua ꞌquá phua chảu ꞌva ꞌmứng ꞌchí pay ꞌcọ ꞌchí hảư ꞌcọ ꞌlẹ, ꞌmứng ꞌnón nẳng phua ứn ꞌlụk ꞌcọ ꞌchí ꞌchịu à. ꞌMắn báu ꞌmí ꞌlụk ꞌnặn thôi. ꞌNéo ꞌsê, ꞌnị báu ꞌmí ꞌlụk ꞌlẹo ꞌcọ báu pên, ꞌcọ báu mẳn chaư, ꞌchớ chảu chếp chảu ꞌhại ꞌmá, ꞌháu sa au ꞌlụk ꞌliệng thôi, ꞌván ꞌnặn ꞌnọ. Au ꞌlụk ꞌliệng ꞌnị báu ꞌnặn ꞌnớ, ꞌcọ hên ꞌí ꞌlẹo. Au ꞌmá ꞌsịn ꞌnọi, tẻng ꞌnhó khửn ꞌnớ, ꞌnhắng pay ꞌsịn thôi, báu ꞌliệng chảu khay sia ꞌnớ, chắng chảu khay pay ꞌnớ, ꞌlụk ꞌliệng. Báu ꞌnọi, ꞌtiếu ꞌlen, ꞌtiếu ꞌlen. Chảu ꞌcọ ꞌhụ bók ꞌhụ son ꞌnặn ꞌnớ, ꞌván số chảu đi, ꞌván số ꞌnọ ꞌphắng pay. Ôi, thôi, thôi, ꞌmá ꞌnọi thôi. Au ꞌmen ꞌnọi thứ đa, ꞌcọ ꞌva é au ꞌmen ꞌnọi ꞌmá ꞌlẹo, ꞌmắn ꞌmí ꞌlụk chảu. ꞌMí ꞌnưng chảu, ꞌnọ pên ꞌlụk chảu ꞌlẹo ꞌsịn ꞌnọi, ꞌmứng cá ꞌchí đảy kin ꞌhéng thôi. ꞌKa ꞌmá ꞌcọ ꞌcọ é ꞌnón nẳng ꞌmứng ꞌnê, ꞌmứng ꞌchí pay ꞌnón nẳng ꞌmen ꞌnọi ꞌnặn ꞌlạ, ꞌcọ ꞌchí ꞌchịu à. Ê, ꞌchí pay ꞌnón nẳng ꞌmen ꞌnọi ꞌlạ, đảy ꞌcọ hák ꞌnón nẳng ꞌmứng ꞌnê ꞌnớ. ꞌNớ, ꞌnớ, ꞌme thảu ꞌnớ. Au ꞌmá ꞌlẹo ꞌmắn ꞌchí ꞌtoi ꞌlụk chảu ꞌlẹo ꞌlụk ꞌliệng, báu ꞌchọ, ꞌcọ hák ꞌcọ ꞌmá ꞌmen ꞌnọi ꞌnớ. ꞌMắn ꞌcọ ꞌva é é ꞌnớ. É é săng ꞌnớ. Chảu ꞌnớ. ꞌMá pên ꞌnặn ꞌlẹo. ꞌMí song ꞌmía ꞌcọ ꞌchớ chếp ꞌchớ ꞌhại súp đaư căn ꞌdệt ꞌquá. ꞌKa ꞌmá ꞌcọ é ꞌnón nẳng ꞌmứng. ꞌChu ꞌcứn, ꞌchu ꞌcứn. ꞌNón ꞌcọ hák ꞌnón, pên săng. Phua ꞌnưng ꞌnón ꞌnị, phua ꞌnưng ꞌnón ꞌnị ꞌchí ꞌquá ꞌchí pên ꞌlẹo. ꞌNớ, ꞌnớ, ꞌnớ. À, đảy ꞌmía chảu chảu đi ꞌchạ ꞌnớ. Hua ók đảy ꞌnớ ꞌnớ. ꞌCứn, ꞌmắn phải ꞌnón nẳng ꞌcọ đảy, ꞌka ꞌmá ꞌnạ. ꞌNhá pay ꞌnón, ꞌnón, ꞌcọ ꞌnón. Báu ꞌchịu đảy, ꞌcọ đảy au ꞌmá, au ꞌmá ꞌmen ꞌnọi ꞌnạ. ꞌNón, ꞌcứn ꞌnưng, ꞌnón, ꞌcứn ꞌnưng ꞌnhắng ꞌquá. Báu, hảư ꞌcọ dú ꞌlạ. ꞌKa ꞌmá ꞌcọ ꞌchí ꞌnón nẳng ꞌmứng ꞌlạ ꞌlạ. Báu ꞌmứng ꞌchịu ꞌsịn đảy ꞌlẹo ꞌmứng pay au. Báu ꞌchịu đảy ꞌlẹo. ꞌCọ báu ꞌhụ báu ꞌlẹo. ꞌCọ ꞌchí báu hảư ꞌmứng au đảy ꞌva ꞌsịn ꞌnạ, báu ꞌmứng báu ꞌchịu ꞌmứng ꞌmá ꞌnhá ꞌnạ. Ô, ꞌnọ ꞌmía ơi. Chảu ꞌchí au, ôi, ꞌchớ tiên ꞌcọ au ꞌmá sia cón, ꞌmắn ꞌván ꞌnặn ꞌtẹ. ꞌSịn ꞌcọ ꞌsịn ꞌnị ꞌcọ đảy ꞌnớ. ꞌSịn ꞌnớ ꞌván. Báu ꞌlụt đảy, báu ꞌlụt, sắc ꞌcứn ꞌcọ đảy, ꞌcọ ꞌchí ꞌnón. Đảy, đảy, đảy ꞌcứn. Sáo ꞌnớ. ꞌNón nẳng ꞌmứng ꞌsướng ꞌchu ꞌtưa. ꞌPík ꞌsái ꞌnón, ꞌpík khua ꞌnón thôi đảy. ꞌCọ lai ꞌcọ ꞌnón, ꞌhại ꞌcọ ꞌnón. Đảy, đảy, đảy. Sáo ꞌnớ. Sáo ꞌnớ ꞌcọ ꞌnớ. Sia cón chắng đảy ꞌquá, ꞌcọ đảy khua đảy chắng ꞌnị. ꞌMắn ꞌnạ ꞌmứng ꞌnón, ꞌka ꞌmá ꞌmứng ꞌnạ ꞌnón nẳng ꞌcọ đảy ꞌlạ. Tam chảu ꞌme ꞌnọi. Đảy. Cúng chảu song ꞌme ꞌnọi, sam ꞌme ꞌnọi, ꞌcọ ꞌmá tam té ꞌmứng. Đảy. Lỏ ꞌka ꞌmá ꞌcọ hák ꞌchí ꞌnón nẳng ꞌmứng ꞌsướng ꞌchu ꞌtưa. ꞌNạ ꞌnạ, hák báu, ꞌcọ hák báu ꞌchịu huống sắc ꞌcứn. ꞌSịn ta ꞌcọ ư ꞌcọ ꞌnị, ꞌsịn ta ꞌcọ ư ꞌcọ ꞌnị, ꞌsịn ꞌchí pay ꞌnớ. Pay, pay, au. Au ꞌmá ꞌnớ. Bắt tay thôi ꞌnọi. Au ꞌmá ꞌlọ, ꞌmứng ꞌnón ꞌcọ đảy ꞌnớ. Ô, ꞌmía chảu chaư đi ꞌchạ ꞌnớ ꞌnọ. ꞌSịn ꞌnớ, ꞌsịn ꞌnớ. Au ꞌmá ꞌnọi ꞌcọ ꞌnớ. Phạt phần sửa sao ꞌmắn ꞌchí chăm chai óp pính ꞌcọ ꞌva. Dá, ꞌme đảy hên ta ꞌlum ta đảy ꞌnớ. Chả báu chả ꞌme ꞌmía chảu ꞌnọ, chảu ꞌcọ ꞌme ꞌnọi, ꞌmắn ꞌnhá ꞌhụ ꞌmá chảu nắt ꞌme ta ơn hơng báu hơng ꞌnớ. Ổ ꞌmắn ꞌnọ, ꞌmắn ꞌmá ꞌdệt ꞌme ꞌnọi cón. ꞌMe ꞌvắn phạt tao ꞌnọ, song ꞌcốn ꞌnọ. ꞌMắn ꞌlứa ꞌcọ đảy ꞌhê ꞌva chảu ꞌme ꞌnọi. Chảu ꞌchí ꞌva ꞌmắn ꞌlứa ꞌcọ báu ꞌchư, ꞌmắn ꞌva ꞌcọ ꞌmen. ꞌLẹo ăn phủ ꞌcốn phủ ꞌTáy ꞌnọ, phủ ꞌlới sống phủ ꞌcốn ꞌnị ꞌnọ. ꞌMự ꞌmí ꞌlụk ꞌmí tảu ꞌnọ, ꞌcọ ꞌchí báu pên. ꞌNo ꞌnén ꞌchớ chảu chếp chảu ꞌhại, thảu ké ꞌmá ꞌnọ, ꞌno ꞌnén ꞌchớ chảu tai máư. ꞌCọ ꞌchí báu ꞌmí phủ phắng chảu, báu ꞌmí phủ pua phủ ꞌhướn máư. ꞌMắn ꞌva ꞌcọ ꞌmen. ꞌKhắm ꞌva ꞌcọ ꞌchí thứ đaư, ꞌcọ đảy báu ꞌchịu đảy. ꞌVa ꞌka ꞌmá báu đảy ꞌnón nẳng phua, ꞌcọ ꞌcọ báu ꞌchịu đảy máư. ꞌCọ hák ꞌchá đảy ꞌnón nẳng phua ꞌchu ꞌcứn ꞌsịn thôi, ꞌcọ ꞌnị ꞌnạ, ꞌcọ hák báu ꞌhón báu ꞌchịu ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌnị ꞌnạ. ꞌNón pên ꞌmá ꞌcọ ꞌcọ báu ꞌchịu đi đi ꞌsịn thôi. ꞌChí ꞌpá ꞌlé phua chảu ꞌnón ꞌcốn ứn ꞌnị ꞌnạ. Ê, tam té, tam ꞌphắn au ꞌmá ꞌhọt ꞌhướn, ꞌcọ hák ꞌhụ ꞌdệt. Au ꞌmá ꞌcọ au ꞌmá thôi. Au ꞌcọ au. Chảu ꞌcọ huốn sú sô chảu ꞌhê báu ꞌmí ꞌlụk ꞌcọ tam té. ꞌNhắng khen sia ꞌmắn ꞌváng chảu sia, ꞌcọ khen ꞌhại ꞌmắn ꞌnị ꞌnạ. Khay ꞌchí đảy ꞌmá ꞌva ꞌnọ, ꞌchí đảy dá ꞌva ꞌnọ. ꞌMá ꞌva. Tứn ꞌchạu ꞌmự lăng. Pha ơi, nó, ꞌcọ đảy tốc ꞌchạ, ꞌmắn ꞌcọ đảy ꞌchạ sia. ꞌLứm ꞌcọ ꞌva ꞌhế au đa ꞌmá ꞌngai, au đa ꞌvạu ꞌmá ꞌsịn ꞌná. ꞌMắn đa ꞌcọ đảy ꞌva ꞌva săng khay đaư. ꞌChí pay ꞌnón ꞌnăng sia ꞌlẹo ꞌmá. Ôi, săm ꞌcọ hák ꞌhụ hák pút, ꞌcọ hák ꞌva ꞌchịu lai ăn ꞌhế phua ꞌnón ꞌnăng sau ăn. Khay ꞌcóng hả ꞌmá ꞌva ꞌmá ꞌsịn ꞌmá ꞌnị, sau ꞌchí tẻng căn ꞌtáng ꞌtáng ꞌmá ꞌcọ ꞌná, tẻng cá ꞌná. Ai, ꞌva ꞌmá ꞌhọt ꞌhướn ꞌtẹ, ꞌcọ hák tỉng kê so ꞌvới. Nó. Tao ꞌnị đảy ꞌmí ꞌmía ꞌkhặn ꞌva ꞌkhặn ꞌná, sung ꞌchạ ꞌmá ꞌchí đảy dống đẹp ꞌmá ꞌná tao. Nắt ꞌchạ ꞌló ꞌmí ꞌmía ꞌná. Ô, ꞌi ꞌhướn ai. Ờ, ꞌi ꞌló, au ꞌmá. Ai, ôi. Ôi, seng ơi. Ôi. ꞌHướn ꞌquá. Í pha đi ai. Ờ, ꞌmắn. Í ꞌmía ai đảy a. Tao ꞌtám ꞌsứa ꞌtám nết ꞌmá ꞌsịn đi. ꞌMía ai pên sia. Ờ, ꞌi a. Ăn đi đó, ꞌcọ ꞌmía ꞌnọi. A, ꞌcọ đảy ꞌtẹ a. ꞌMía ꞌnọi ꞌcọ ꞌmá ꞌchạ ꞌná, pha đảy a. Tăng ơi, ꞌchí ꞌnhại ꞌsịn đi. Bắt tay căn ai. Đi ꞌmá ꞌná. Pha ơi, nó. Tao khăn ꞌcọ đảy a. ꞌNhị ꞌnhại đảy. ꞌVa pên thẳng ꞌnị ꞌmá. Hả? ꞌVa pên ꞌmá, ꞌmá ꞌnăng. Tăng ơi, ꞌmí. Tẻng tắm chắc cái đi. Tắm lo. Khăm ꞌcọ ꞌhướn đi ꞌnọng ꞌmí, khăm ꞌcọ ꞌhướn. ꞌNăng ꞌcọ ꞌhướn ꞌmí. ꞌMá, hả, pay ꞌnăng căn ꞌnị, hả, bản bạc căn é ꞌmá, ꞌmá. Ờ, ꞌmá, ꞌmá, ꞌmá. ꞌMá ꞌnăng ꞌpi. Đảy, ôi dồi, ꞌcọ đảy ꞌná. ꞌVa báu ꞌmí đảy ꞌnhị. Ê, ꞌná. ꞌNăng nẳng căn đảy ꞌchạ ꞌnị ꞌmắn dỏi đảy. Su ꞌnăng tăng ăn ꞌnị, ꞌnăng tăng ăn ꞌnị. Sia. Ờ. Ôi, kệ sửa sửa cón ꞌnị. Khảu ꞌmá báu đảy. Ê, ꞌmá ꞌnăng tăng đi. ꞌMá. ꞌCọ ꞌnưa ꞌngám chaư ꞌnị ai. Ê, ꞌchí pên ꞌsịn ꞌnị. ꞌMá ꞌnăng tăng căn. ꞌMá ꞌchí ꞌnăng tăng máư cu ꞌná, ꞌmá ꞌnăng tăng ăn thôi đảy, cu báu ꞌchịu đảy ꞌcọ đảy ꞌná. Ê, ꞌnăng đi, ꞌnăng đi, ꞌnăng, ꞌnăng. Ê, báu ꞌva đe, ꞌmá tăng cu đảy ꞌná. À, phủ sao căn ꞌmá ꞌcọ ꞌchí khăm tin. ꞌMứng ꞌmá tăng cu, ꞌcốn điêu ꞌmắn sú hắt ꞌnẹ. Ê, ꞌmắn ꞌquá ꞌmá ꞌnăng ꞌnị, ꞌnăng ꞌnị, báu pên. Ê. Sao ổ căn báu pên săng đảy? Cu ꞌva ꞌlẹo, cu ꞌcọ ꞌva, cu báu ꞌchịu đảy ꞌlẹo. À, ai nó. Cu ꞌcọ ꞌva, cu ꞌchí. Căn ꞌnị, căn ꞌná. ꞌNăng, tó ꞌmứng ꞌsịn ꞌlẹo. Ờ, khay, căn ꞌná. ꞌMá cu ꞌva ꞌsịn ꞌnớ. Ờ. Khay, ꞌva au ꞌcọ au ꞌlẹo, ꞌva ư, cu đảy ư ꞌlẹo. ꞌLẹo, au ꞌlẹo, cu ꞌhụ ꞌmá ngăn chảu í, cu cón ꞌmứng đe ꞌcọ ꞌná, ꞌcọ ꞌnị ꞌná, ꞌmứng ꞌlẹo ꞌva ꞌmá, hảư suốn, ꞌmá đe ꞌná, ꞌnưa ꞌná. Ờ, ꞌsịn. ꞌCọ pay au ꞌme ꞌnọi, ꞌmía ꞌnọi ꞌcọ ꞌchí pay điêu ꞌnọi ta. Khay, đó. ꞌMá ꞌhọt ꞌhướn ꞌlẹo, cu tố ꞌsịn ꞌnớ. ꞌVa cu ꞌchí khăn dú ꞌhướn, ꞌchu ꞌmự. Đơ, ꞌka ꞌmá ꞌmắn khăn ꞌnón cu. Đơ, hảư ꞌmía ꞌnọi pay ꞌhại, pay ꞌná. Săng ꞌnọ ꞌmá ổ căn ꞌmưa ꞌchớ ꞌchí pay. Teng ꞌmía đơ, hảư ꞌmía ꞌnọi pay ꞌná. ꞌNọi pay ꞌná. Khảu ꞌmá, hảư ꞌcốn điêu ꞌmắn hák pay, ꞌháu đảy dú ꞌtoi căn. Ồ, ꞌmắn ꞌchí quay cu ꞌná, hả, chảu pay ꞌmá chỏi. Cu báu ꞌchịu đảy đe, cu báu ꞌchịu ăn hảư ꞌmứng ꞌchí ꞌdệt ꞌmắn ăn ꞌnẹ, cu báu ꞌchịu đảy đe. Báu pên ꞌnẹ, pay đảy. Cu hảư ꞌmứng dú ꞌtoi cu cả tẻng ꞌvến, cả tẻng ꞌcứn ꞌnẹ. ꞌKa ꞌmá cu ꞌcọ ꞌnón nẳng ꞌmắn ꞌló ꞌquá, ꞌva ꞌchớ ꞌchí ꞌmí ꞌlụk đảy, đảy ꞌlụk cu chắng au. Hả, ê, ꞌmứng ꞌcọ ꞌva hen. Chu hai bản ꞌná, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ai, sắc ăn ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ai ꞌquá, cu ꞌchí ꞌchịu đảy a. ꞌMắn ꞌcọ ꞌva ai ꞌva pay chỏi. Khay, cu ꞌchí ꞌva ꞌsịn. Lỏ pên, ꞌmứng ꞌcọ chaư hít, cu ꞌchí ꞌnón nẳng ꞌnọi mết cả bươn hảư ꞌmắn ꞌmí ꞌlụk sia cón. ꞌNhá ꞌmá tố lỏ. Lỏ ꞌmứng lỏ chaư hít, à, cả. Cu báu ꞌchịu đảy. Cu chắng ꞌmắn ꞌmí ꞌlụk đảy, hák ꞌchí ꞌnón nẳng ꞌmứng ꞌlạ ꞌlạ. Cu báu ꞌchịu đảy, cu hák báu ꞌchịu đảy ꞌtẹ ꞌtẹ. ꞌTẹ ꞌnọng ꞌnọ. ꞌVa ꞌsịn lỏ, phát si căn. Ăn ꞌnọng ꞌmá ꞌvắn ꞌcọ chaư dú nẳng ꞌnọng lỏ ai ơi. Phát si căn ꞌva, ꞌva cu pẹ, cu hák ꞌchí ꞌnón nẳng ꞌmứng ꞌlạ ꞌlạ. ꞌCốn điêu cu hák ꞌchí cót nẳng ꞌmứng ꞌlạ ꞌlạ đe. Ưới ăn ꞌnưa ꞌngám. Này, này. Ba đe, ba bắt chiêu. Hai đe. Cảo ꞌnọng ꞌmá. Hả? Cú ba đâu ná, cú hả bắt chiêu hả? Mía thì bên si, chứ mà chứ mi đu đảy. Ăn đi, cú hả bắt chiêu đảy, ꞌtẹ chắc cú pên hả, cú hả pút, pút phướng. Phải cái gì khăm thân cơ. Cú hả bắt chiêu, phải thứ, phải hối, phải chào ăn xin nè. Đây, đi. Cú hả bắt chiêu đảy, ꞌtẹ ná. Ở đây, xin cảm thấy. Khay. Sao khắm xin à? Xin đi em ơi. Hay cỡ hình mai ấy là ông bây giờ khỏi cho cái này. Phả ơi. Cái chắc là ăn. Au mẹ nói mà, cú cái hả mẹ nói dệt quá, cú mẹ luang cái chắc hả cú dệt khẩu dệt năm xin à. Bắn dần dần con. Hình mai mà đi đó mà cú đi mổ hết cái phốt rồi đó. Năng chăm mà này sắp mà ấy. Sắp mà lắc sắp. Ai, yên tâm. Cú ba cú chiêu đảy đeo. À, lắc ơi đấy. Dệt khẩu. Cảo ꞌnọng ꞌmá ai ꞌchí ya hả xin hả ꞌnọng đi ꞌnọ. Hú, cú hả bắt chiêu, bắt chiêu, bắt chiêu, bắt chiêu. Chớ cú, ê, rê dú hỉ đà, bắt hả dệt sắp. Mai, mưa nà. Cú ba, cú bắt chiêu đảy. Nó có sao đắp mày con? Pên ta cắp pơn, khăn ăn, cắp khón. Ý là dú đi, dú hỉ. Cú dú hỉ đâu con? Pay, pay. Cú ꞌchí dệt khảu, cú dệt. Dệt khảu kì. Dệt, số nhà đảy dệt bơ sang. Hả, hên năng cót căn dú chớ. Chứ cho hai người đấy. Cú bó đâu ăn, cú ba đâu. À, bớt bớt lo nà, pay. Hả tai cú nà, xui lú đi đó. Bà chăn, cho hai nà. Pay, pay, dệt khảu kì này. Chứ phải dệt khảu cú. À, ꞌhế seng ꞌhế. Cu ꞌchí ꞌchịu. ꞌDệt săng chaư đi ꞌchịu. Ứt ꞌnặn. ꞌDệt khảu hả, sau kin bớng ꞌcọ ꞌmá ꞌdệt ꞌhại sắc cu ꞌlạ. Cu bók ꞌlạ báu ꞌphắng ꞌnạ. Cứ ꞌmuôn cót ꞌmuôn ꞌpắn ꞌmuôn ꞌnặc dú ꞌnặn. ꞌNặn dú ꞌlạ. Cu ꞌchí xử lý hàng ngày đó. À, hết cu bác cu ꞌchí ꞌchịu đảy đâu. Khảu au săng ꞌdệt đi. Khảu ꞌnị ꞌnưng ꞌnớ ꞌnị ꞌnạ. Seng ꞌnị ꞌnọng ới. Khay ꞌchưa ꞌmí ải ꞌva ꞌdệt khảu ꞌsịn ꞌnị ꞌquá. Lỏ ꞌháu ꞌcọ, ꞌcứ ꞌnị ꞌcọ é ꞌnón ꞌnị ꞌnọng. ꞌCọ báu đảy ꞌnón ꞌnọng ꞌva. Chẻng thủ ꞌmứa ꞌnọi ꞌnọng, ải au đu ꞌnọi căm. Thôi ái, dản ꞌmí ái ꞌva hả ꞌnị. Ới, ꞌnị ꞌmí ái, ꞌnị ꞌchọ đảy ꞌchạ ꞌnọng dản. Dản ꞌnị. ꞌMí ái hả, ꞌmí ꞌquá ꞌnọng, ꞌmắn ꞌva ꞌdệt khảu. ꞌNọng ꞌmá ꞌcọ pay pốc ăn ꞌnọng ái đảy, ꞌnọng ꞌmá ꞌdệt ăn ꞌnọng ái đảy. Báu lỏ đi, ꞌmí ái hả, báu hả, báu dản, thứ nó báu lỏ săng ꞌva ꞌnọ. Khay ꞌchí ꞌmá pay ꞌdệt khảu ꞌchí ꞌmá ꞌchu săng ꞌnị. Dản ꞌmá ꞌpo ꞌnị. Pắc ꞌphắng pi pú pi ꞌpo kháng ꞌmắn ꞌchí đảy tụ đu ꞌnưng ꞌnặn ꞌmá. ꞌNị khảu ꞌchí ꞌmá đảy ái ꞌnị. Dản ꞌtọ săng ꞌnạ. Cu ꞌnăng ꞌsịn ꞌlớm sa ꞌva. Dú ꞌmá ꞌcọ. Thóm sa ꞌcọ hả tai ꞌnưng cu chuốp ꞌhại ꞌnưng cu đo mết lo ꞌvớ. Chôm ꞌnưng ꞌtẹ phún phán pay mết lo hả. Hên ꞌnăng dú tắng ꞌnặn ꞌnạ khay báu hên pi ꞌnị. ꞌNhá ꞌnặn é chẻng thủ ꞌchớ cu chơm ta ꞌsịn ꞌva đảy khay ꞌnạ ꞌquá. Hả, tai cu ꞌtẹ ꞌmá đảy hả mốt đi hả. Con man. Ôi. Ê, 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 ꞌnọng thôi. Ê đi, hả, ꞌnón, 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 ꞌmứng ꞌcốn đi, ꞌmứng ꞌnón ꞌnị. Ô, cu ba đâu. Cu khả tai ꞌnạ cu ngay. Điêu lo chứ khảu điêu lo cứ đó. Đi, bón ꞌmứng téng ꞌnón ꞌnạ, ꞌnị đi, ꞌnị, ꞌnị, ꞌmá ꞌnị. Hả ꞌmắn ꞌnón ꞌnị. ꞌHáu ꞌchí hả ꞌnón ꞌtoi căn. Chôm ꞌnưng cu ꞌdệt khảu điêu kin lỏ. ꞌHáu hả ꞌnón ꞌtoi. Hả ꞌmắn ꞌnón. Cu ꞌcọ ba au ꞌcọ au điêu. ꞌMen ꞌnọi hả. Au điêu lỏ. Hả ꞌmắn ꞌnón ꞌcốn điêu. Chứ ꞌchí ꞌmí đu đảy. Chứ ꞌchí ꞌmí đu đảy. Cu ꞌcọ ba cu ꞌchí ꞌnón ꞌtoi ꞌmứng. Cu báu ꞌchịu đảy. Téng ꞌcứn ꞌnạ ꞌnón ꞌnạ ꞌmứng ꞌnạ ꞌmé ꞌnạ ꞌquá. Cu hả báu ꞌchịu đảy ꞌsịn ꞌnạ. Ba cu hên ꞌnạ. Chắc cu pên săng ꞌnạ. Chẻng thủ téng pên ꞌnọi ꞌnạ. Téng ꞌcứn săng ꞌnạ. ꞌMứng ꞌnón ꞌnạ, ꞌmứng ꞌnón ꞌnạ. Téng ꞌcứn ꞌcọ ba ꞌnón cu chuốt ꞌhướn ꞌsịn đảy. Báu, ꞌmứng báu ꞌphắng ꞌnạ. Té kỉ ꞌmứng ꞌcọ ba ꞌnón cu ꞌchu ꞌcứn, ꞌchu ꞌcứn ꞌnạ, té ꞌmen báu ꞌchí ꞌmứng ba đảy. Té ꞌmen cu ꞌcọ báu ꞌchịu. Hả, cu ꞌmứng ꞌnón ꞌnị. ꞌMứng ꞌnón ꞌnị. ꞌNón ꞌnị. Nghe pên ꞌsịn ꞌnị à. ꞌNón à. ꞌnón ꞌcọ ꞌnón. ꞌNón, ꞌnón, ꞌmứng ꞌnón ꞌnị. ꞌNón, ꞌnón ꞌnị. Ừ, báu ba săng hả ꞌnị. ꞌNón, ꞌnón ꞌnị. ꞌNón ꞌnị. ꞌMứng ꞌnón đi. ꞌMứng ꞌnón ꞌtáng ꞌnặn. ꞌNón ꞌcọ ꞌnón, ꞌnón ꞌcọ ꞌnón ꞌnị. ꞌNón ꞌnị, ꞌmứng ꞌnón ꞌnị đó. Khổ chả cái này mẹ mía ya. Ba ꞌsịn cu ꞌchí nhảy hả, ꞌchu ꞌmự ꞌsịn hả đảy, báu ꞌphắng ꞌquám cu ꞌnạ. Ừ, ꞌnón, ꞌnón ꞌnị đó. ꞌMứng pay ꞌdệt khảu pay. Su ꞌcọ ꞌnón ꞌnạ, thứ ꞌnón, cu bók ꞌnón. Cu bók ꞌnón, thứ là ꞌnón. Ừ. Chôm ꞌnưng đó. ꞌChí chuốp chém cu ba. Pay ꞌdệt khảu. ꞌNạ. Hả tai ꞌcốn phén ꞌnị. Páo, mẹ thảu ꞌnhắng ꞌmá ꞌchạ chắc cái ꞌnị. Khảng ꞌdướng dú hỉ chắng đảy sa ꞌchí báu dón pay. À, mẹ thảu ꞌnhắng ꞌmá ꞌchạ chắc cái ꞌnọ, khảng ꞌdướng ꞌnhắng báu ꞌmí dáng điêu. Dón ꞌmá ꞌquá ꞌchí báu. Bón ta săng ꞌchí ꞌmá hỉ đảy. Nói, thế thủ nói con đi. Ừ, nhà chị má nó hả? Chị má nó sẵn, té. Má ꞌdệt khảu khăng khăng dú, tu cu, tu cu ꞌmá ꞌchu săng ꞌmá ta ꞌchạ ꞌnạ. Chị ꞌchạ cái đứa ấy ngán hên. Ngán ꞌmưa dản ꞌnạ? Dản hên. Pay ꞌcứn pay ꞌnón ꞌtáng cáu pay, ꞌnón pay ꞌnón ꞌsớ ải pay, ꞌsớ ải pay. Ôi, ꞌcọ cu pay nhẳm đé ꞌmắn. ꞌNhá ꞌdệt khảu ꞌchu tu cu, tu cu đó. Ôi, mẹ thảu ꞌmắn ꞌnhắng ꞌdệt khảu. Cốm tô ꞌngô, tô ꞌngô, ꞌdệt ꞌmá ꞌchu săng. Khửn ꞌmá ꞌcọ mẹ ꞌmía. Chảu. ꞌMắn ꞌbu săng ꞌnị, ꞌmắn ꞌdệt khảu dú ꞌlế. Ui, khỉ tai hả săng. Ải pay ꞌlẹo lỏ, ꞌmắn cốm tô ꞌngô dú pay, tô ꞌmeo thảu ꞌmắn ꞌchu tai pay săng. Ừ. Ải pay ꞌlẹo đi chăn ꞌlẹo. Ừ. Té, ꞌchí ꞌquán ta săng ꞌnị. Khửn ꞌnhá ꞌdệt hảư, ꞌmắn ꞌdệt hảư ꞌnọng đảy ꞌquá ꞌquá. ꞌChí ꞌdệt ta săng ꞌnị, ꞌmắn ꞌchu săng ꞌnị. À, ꞌmắn hảư ꞌsịn ꞌnị. ꞌMắn au ꞌcọ 10 pi ꞌphạ ꞌmắn báu ꞌmí đu. Ừ. Ê. ꞌMắn kết quả săng ꞌnị khay quan trọng là ꞌháu tô ꞌnạ ꞌchí hảư ꞌdệt au tô đu. Điêng ꞌháu lăng ꞌmá. Khay ꞌmắn ꞌnọng khong báu ꞌmí đu, 10 pi khong báu ꞌmí đu. ꞌNị cang ꞌcóng chảu au tô đu ꞌmá tô ꞌnạ. Ơi, ngán hên ꞌnọng dản hên. Ơi, ꞌmắn ngán hên, ꞌmắn ngán. ꞌNón, ꞌnón ꞌmắn hên ꞌnọng. Hên ꞌnị. Ải pốt ꞌmắn săng ꞌnị ꞌcọ đi. ꞌMắn ꞌchí ꞌmá hên ꞌmắn ꞌnị ꞌmá thảu ꞌhại. Ơi, ꞌchí ꞌmá ꞌsứ đé. ꞌNón, pốt ꞌmắn. Hả? Chém ꞌmắn ꞌnưng ta bao, ta bao, dô cà phê ꞌsứ đé. Hả? Báu ꞌnón ăn ꞌnón, chả ꞌmá ꞌnón ꞌsứ đé. Bók ꞌdệt khảu ꞌchí hảư pên ꞌsịn ꞌnị ꞌcọ ꞌdệt khảu ꞌnớ. Ôi, cu ꞌva bók ꞌmứng ꞌva ꞌnặn. ꞌNón ꞌtố ꞌmắn ꞌnặn ꞌnớ. Cu báu ꞌchịu đảy ꞌnớ. ꞋCọ pên ꞌsịn ꞌnị ꞌmí thảu ꞌnhá. ꞌDệt khảu ꞌcọ ꞌdệt đảy. ꞌMắn ꞌnhắng ꞌmí ꞌmá ꞌchu ꞌtáng ꞌnị. Bát cu báu ꞌchịu ꞌdệt khảu ꞌkhặn. ꞌNón, cu ꞌchí ꞌnhó ꞌnón ꞌtoi đảy. Khắp ꞌmá ꞌnạ pay ꞌhôi ꞌmắn. Táo ꞌnạ ꞌmá ꞌtáng cu. ꞌMắn ꞌchí phảu. ꞌSị dú. Cu báu ꞌchịu đảy. Cái làng mết bọ i. Táo ꞌnạ ꞌsị ꞌmá bá bá ꞌnưng pay ꞌtáng lả. Táo ꞌmá, táo ꞌmá ꞌtáng cu. Táo ꞌmá. Táo ꞌmá ꞌtáng cu hảư ꞌnạ. Đang ꞌsém ꞌmứng hảư cu ꞌnón ꞌnưng ꞌmá ꞌnị khắp ꞌmá ꞌchí ꞌmí đu ꞌnạ. Mà cu báu ꞌchịu đảy ꞌnạ. Táo ꞌmá, táo ꞌmá, táo ꞌmá, táo ꞌmá. Cu đảy. Ăn ꞌnặn ꞌmắn ꞌmí ꞌnhắng ê. Au ꞌnọng ꞌmá. Đảy, cái này cái cử đảy. Báu ꞌchịu đảy ꞌnạ, táo ꞌmá ꞌtáng cu cá mết. Cái này au ꞌnọng ꞌmá hảư ꞌchí ꞌmá dú nẳng ꞌnọng ꞌhới. Ôi, cu ꞌchí đen sơ sơ sơ. Ú, táo ꞌmá, táo ꞌmá, táo ꞌmá, táo ꞌmá. Táo ꞌmá ꞌtáng cu đảy đảy. Cu ꞌmá ꞌmắn ꞌmá ꞌmí đảy báu ꞌmí đu ꞌva au đảy ꞌtọn pi. Cân. Cu ꞌmí đu. ꞌMắn ꞌmá ꞌmí au ꞌmía ꞌnưng ꞌnhắng sướng ꞌnớ, ꞌi, au ꞌcọ song ꞌmía ꞌchí sướng sướng ꞌhại. Táo ꞌmá, táo ꞌmá, táo ꞌmá. Mai, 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 mai. ꞌI ꞌsị băn. Đỏ. ꞌNón hảư ꞌcọ chắc ꞌsị. Kỉ tỉ điêu hên chắng hảư au ꞌnọng ꞌmá, ꞌcọ ꞌhế đảy ꞌnón, au ꞌnọng sắp. Nhà mai, ꞌnạ ꞌmá ꞌtưa, ꞌcọ ꞌnón, ꞌnọng, ꞌnọng. Táo ꞌmá, ꞌi, táo ꞌmá, táo ꞌmá. Ôi, ôi. Cu so sui. Khay, cu ꞌva ꞌnớ. Cân ꞌchớ ꞌmắn ꞌchí pay au ăn. ꞌMắn ꞌmá hảư ꞌchí ꞌnón nẳng cu. Cu ꞌcọ báu ꞌnón nẳng cu ꞌlạ ꞌlạ đi. ꞌChớ cu au ꞌmắn ꞌmá, ꞌcọ báu ꞌchịu au ꞌmá ꞌlạ ꞌlới, au ꞌmía ꞌcọ phải ꞌnưng ꞌnọi, phải ꞌnón ꞌnọi. Eo, au ꞌmía ꞌmá ꞌchí ꞌmá ꞌmắn. Cu ꞌva, cu báu ꞌchịu đảy hên đi à. Hảư dú hảư ꞌnọng kháo ꞌnưng ꞌcọ ꞌmí đu ꞌmí tảu, sổ phai hảư cu ꞌchí ꞌnhớ ꞌsị đảy. Cân ꞌva ꞌsịn ꞌmá cu lỏ, hảư phủ dú hảư ꞌnặn ꞌmá pay ꞌnạ ꞌnớ. Báu ꞌdệt ꞌnị, cu ꞌchí dú hảư ꞌnặn khai ꞌchăng, khai ꞌchăng. ꞌMắn dú hảư ꞌnặn hảư phủ dú hảư ꞌnặn ꞌmá hên, hảư phủ hên ꞌdệt đi ꞌnặn ꞌnạ. ꞌMá pay ꞌnạ ꞌsẹ, ꞌmá hên ꞌsẹ. Báu ꞌchịu, báu ꞌchịu, báu ꞌchịu, báu ꞌchịu. Cân khay. ꞌNón ꞌnị, ꞌnón ꞌnị, ꞌnón ꞌnị. Ơi, ꞌnón ꞌcọ ꞌnị. ꞌNón ꞌnị, ꞌcọ ꞌnón. ꞌNón, ꞌnạ, ꞌmứng ꞌnón ꞌnị, ꞌmứng ꞌnón ꞌnị, ꞌmứng ꞌnón ꞌnị. ꞌNón ꞌnị, ꞌnón ꞌnị, ơi, ꞌnón ꞌcọ ꞌnị. Ơi, báu ꞌsịn ꞌnón đi thôi. ꞌNón. ꞌNón. Báu ꞌsịn đảy. ꞌNón ꞌtáng hảư ꞌchí dú, ꞌnón đi thôi. ꞌMứng dú đi ꞌnớ. ꞌMứng hảư táo ꞌnạ pay ꞌtáng ꞌmắn ꞌchớ chuốp ꞌhại ꞌnị đé. Táo ꞌnạ ꞌmá ꞌtáng cu thôi. ꞌNón đi, phần ꞌmứng ꞌcọ ꞌnón đi. Cu hảư báu ꞌchịu hảư phủ táo pay sáư phủ ư ꞌnặn. Chuốp ꞌmứng ꞌnón đi ꞌcọ. Táo ꞌmá, táo ꞌmá. Táo ꞌmá. Cón, chắng ꞌchí ꞌnón. Báu ꞌsịn, khá ꞌnón, báu yên. ꞌNón, mết ꞌnọ. Báu ꞌsịn đảy hảư báu yên nẳng cu, cu ꞌchí cák dú. ꞌNón. Cu ꞌchí phảu dú ꞌsịn ꞌnị. ꞌNón ꞌnị, ꞌnón ꞌnị, ꞌnón ꞌnị. ꞌNón ꞌnị. Mết thảu ꞌchái ꞌmá ꞌnón lắp pay đuôi. Pú ꞌmá táo ꞌnón lắp pay khô khô. Ê, ꞌchớ ꞌmắn ꞌnón lắp pay ꞌsịn ꞌlẹo ꞌmá tảu ꞌtố ꞌchá ꞌnớ, ꞌháu ꞌcọ pay ꞌtí nhả pay ꞌsịn ꞌcọ. Pay ꞌcọ pay. Pay, pay, pay. Để tôi che mít thôi. ꞌPhạ, ché páo khinh ꞌsịn ꞌmá đi ꞌnớ. ꞌPhạ, sao chắng ꞌmá hák ꞌchạ ꞌcọ. ꞌSịn sa tứn pay ꞌtáng sia ꞌmá đi. Bố, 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 bố ꞌnị. Khảu pay bó ꞌnạ ꞌcọ ꞌnị. Ê, ê, ꞌphạ, sao ꞌnặn ꞌmá lắc khắc ꞌpẹ cu ꞌvới. Chết thái, ꞌcọ bác ꞌcọ sa háo hên sao ꞌnạ. Xử lý hảư ꞌngáy. Táo ꞌtẹ hên pú ꞌmắn ꞌnặn ꞌnớ. ꞌMá cuông nhà vệ sinh ꞌmắn, ꞌmắn ꞌcọ báu hên ꞌnớ, ꞌmá thảu khai ꞌnớ. Sao khảu đứa ꞌmá pay ꞌsạ ꞌcọ, sao ꞌnặn ꞌphạ. Pú ꞌphạ ꞌnị, sao chết thái, cu lo ꞌvới ꞌnị ꞌnạ. Chết chết, chết tí pó chứ bác. ꞌPhạ, ꞌphạ. ꞌPhạ, páo khinh mết. Au, au, au. Páo pớ pinh. Au, au. Théng cu, đin cu. ꞌPhạ. Ui, chắc là hát châm châm, hát chứ, pí pú, pí pó, chứ đấy, ôi, té nó. Chứ đẹp sẵn, chứ đấy. Té nó, đi bắt pú pó nó. Hà, tai nẳng cu. Ui. Té nó. Ai, pay, con cu châm ta, cu ꞌsị ꞌmính pay ꞌnọi, ꞌchoi, ꞌchoi ꞌmứng ꞌnớ. Ô, ô. Ui, tai hà ꞌmứng ꞌnị. Đâm ꞌmá ꞌsịn, tỉnh ꞌcọ năng hỉ đó mà. Bó ꞌnặn ꞌcọ ꞌhế. Hảm, hảm, ꞌmá ꞌcọ nhà vệ sinh ꞌcọ ꞌmá hảm ꞌmá khủ ꞌchạ. Cu ꞌva cu ꞌmá ꞌchịu đảy. ꞌChí ꞌchịu ꞌchí khơi. Thái ơi, chăm ngán cái cử cái đèn cô ní nó. Ô, mết thảu ꞌnị ꞌnớ. Thái ơi, ꞌnhá ꞌva hảư căn đảy ơi ơi. Cu ꞌva hảư cu ꞌmá ꞌchịu đảy đâu. Mết thảu ꞌnị. Ai, ꞌcọ ꞌnọng ꞌmá đâu. su đảy đéo cơn. Báu ta pá ti săng ꞌmắn. Hả, tai cu đé. ꞌMắn ꞌchí pay ꞌtáng sia đé, ꞌmắn ꞌcọ đé ꞌpẹ dú ꞌlẹo, hương in hương nháư khửn đé. Ú. Ôi. Hả, báu ꞌchí đảy ꞌchẹ đé. Hả, su đảy ꞌnọ, pay, pay. Pay, pay, pay. Pay ꞌcọ song ꞌcốn ꞌnớ ꞌcọ đé. Báu ꞌchí, cu báu ꞌchí đảy. Báu phua báu dú ꞌgán, cu báu ꞌchí đảy, cu ꞌkhị ꞌdan. Hả, cu ꞌchí pay ꞌcọ song ꞌcốn thôi đé, báu sắp ꞌmá pay ꞌnớ. ꞌMắn dú ꞌhị, hả, ꞌmắn pay ꞌhướn ꞌmắn. Pay, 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 pay. Kẻn ꞌnhá báu ꞌchí hả, ꞌnọng ꞌí, ai, ꞌnọng ꞌmá, ꞌnọng chắng ꞌmá ꞌnớ. Cu báu ꞌchí đảy ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌnớ, cu báu ꞌchí đảy ꞌnớ. ꞌNớ hu. Khỏi, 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 cu bá, cu bá, cu bá, cu bá. Cu báu ꞌchí đảy ꞌí. Đỉn ꞌpẹ ꞌcọ điêu, ꞌcọ điêu ꞌmá thảu ꞌí. Hả, ôi, cu báu ꞌchí đảy ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌnớ. Cu hả báu ꞌchí đảy, pha ꞌmá thứ, ꞌmá ꞌhối, pha phua, cuôn ꞌsịn, cu hả báu ꞌchí đảy. Ai, ai, báu ꞌchí đảy, su, săng kẻn ai su, tảu ꞌmá ꞌcọ ꞌhướn. Su ꞌnhá hẳn bá ꞌtọn cu bá cón. Khay ꞌnọ. Báu ꞌchí ꞌmá ꞌnớ, ꞌmá đi. ꞌChí tai cu ngay. Hả, cu báu ꞌchí. Hả, su phát ꞌchí sam ꞌtưa thôi. Báu su hả, song ꞌto căn ꞌnọ ꞌnón ꞌcốn săng. Cu ꞌchí ꞌpẹ ꞌnớ ꞌló. Báu, phần ꞌnị ꞌpẹ ꞌnớ, phần ꞌnị ꞌnón, nẳng phần ꞌnị đảy báu đảy ꞌnón. Phần ꞌnị ꞌpẹ ꞌnớ, phần ꞌnị ꞌnón, nẳng phần ꞌnị báu đảy ꞌnón. Cu ꞌchí ꞌpẹ ꞌnớ, pay căn đé. Điêu. ꞌMứng hả ꞌchí ꞌnón. Báu đảy. Báu ꞌnớ. Gả ꞌnọng ꞌchí ꞌnhắng sia đé, ai đé, ꞌchí ꞌpẹ ꞌnón ꞌnớ, ai sia đé. ꞌMứng báu đảy ꞌchoi au ꞌcọ đé. Báu đảy ꞌchoi. ꞌMá cu, ꞌnớ. Cu báu đảy, phát đi, phát đi, phát đi. Hả, ꞌmá ꞌcọ. Phát ꞌchí hả ꞌnớ. Ờ, song ꞌto căn, ꞌnưng ꞌtưa. ꞌMắn ꞌchí ꞌmá, ó, săng tai cu ꞌsịn ꞌnê. Yau ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí hua ꞌí. ꞌMắn ꞌcọ au, ó, ꞌnị. Căn ꞌmắn ꞌcọ au ꞌnéo ứn ꞌnớ căn. Căn ꞌchu nả ꞌmắn ꞌcọ au ꞌnéo ứn ꞌnớ ꞌnọng. Mái ꞌnị ꞌnớ, au lai ꞌnớ, ꞌtưa song ꞌí. Ơi, ꞌmắn ꞌcọ ꞌmá, ó, song ꞌto căn. ꞌNọng ꞌcọ báu ꞌchí au ꞌnéo ứn ꞌnớ. ꞌMắn ꞌcọ. ꞌMắn bók ꞌnặn ꞌnớ. ꞌMắn ꞌnê. Hả, báu bók, hả, báu bók, cu hả, báu bók điêu. ꞌChí ꞌnọ điêu. ꞌMắn ꞌnê bók, ꞌmắn ꞌnê ꞌnón, ꞌmắn sắp sa ꞌmắn. Hả, ꞌmắn sắp, hả, cu ꞌchí ꞌmá dú ꞌtáng ꞌmắn. Báu ꞌchí báu au ꞌnéo ứn ꞌnị ꞌnọng, điêu căn ꞌnớ. Au ꞌnéo ứn. ꞌMắn thôi ꞌnớ, ꞌmắn ꞌnưng ꞌnớ. Căn ꞌkhạy ꞌchu ơi, ꞌcọ au ꞌnéo ứn ꞌnớ, ꞌnọng ꞌchí au ꞌnéo ứn. Cu ꞌchí au ꞌnéo ứn ꞌnớ. ꞌNọng hả ꞌchí au ꞌnéo cáu ꞌsịn ꞌnị. ꞌMắn hả, au ta cu ꞌnớ. Ờ. Cu ꞌchí au ꞌnéo ứn. Ờ, ꞌnọng hả ꞌchí au ꞌnéo cáu ꞌnớ. ꞌMắn ꞌnớ. Song, sam ꞌtưa ꞌpẹ căn mết. ꞌNón ꞌcốn săng. Pên cá ꞌmắn hả bók ꞌmắn té ꞌmá ꞌkị ꞌmá pay nẳng nhà pay ꞌsịn ꞌnớ. ꞌCọ bók ꞌchí hu pắt ꞌsí căn ꞌhịn ꞌchí đảy ꞌchí ꞌva ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng hả. ꞌMắn ꞌchí hả ó ta cu đa đa. Su ăn ꞌcọ pha lắt su, su ꞌpẹ ꞌchọ dú ꞌhướn điêu ꞌlẹo ꞌquá thướng. ꞌChí ꞌchư ꞌcọ. Cu ꞌchí ꞌnón ꞌmứng ꞌhọi ꞌva. Khay ꞌcọ ꞌnón ꞌcốn săng ꞌmắn ꞌnớ. ꞌHọi. ꞌNón ꞌcốn săng ꞌmắn. ꞌMá báu ꞌnón thôi đé, ꞌpưa ꞌnón căn ꞌnớ. Cu báu ếch, cu báu khắm ꞌnớ, cu báu ꞌchí đảy ꞌnớ. Cu báu ꞌnón, báu ꞌnón, ꞌcọ ꞌhứ ꞌpưa ꞌchí ꞌnón ꞌquá. ꞌMá ꞌnón, ꞌhứ ꞌmá ꞌnón ꞌnớ. Té ꞌmắn báu ꞌnón ꞌnớ. ꞌNọng ꞌmá ꞌnón ꞌcọ ꞌnớ ơi, ꞌnớ ꞌva tai ꞌnớ. ꞌMắn báu ꞌnón, ꞌhứ ꞌnón. ꞌNón, ꞌnọng ꞌnón ꞌcọ. Phả ꞌnọ. Pên ꞌsớ pay đa ꞌcọ. ꞌMắn ꞌnớ phả lắt phi téng ꞌtẹ báu. ꞌSị ꞌkị ꞌpắn ꞌtưa ꞌcọ ꞌchí ꞌva, ói, ꞌtoi cu phả, ui. Sô cu ꞌcọ ꞌmá sô khổ bát cu, ꞌmá ꞌnón ꞌchí lôm luông cu. Cu ꞌchí ꞌmá ꞌnón. Ngắm thôi. Sai ơi ꞌnớ. Ơi, ngắm nhá, tai ꞌmắn cu. Cu ꞌcọ hu ꞌnị ꞌnớ. ꞌNón ꞌnị. Ê, phua cu ꞌnị ꞌnớ. Ô, ꞌmứng chắng hảư ꞌmá báu ꞌnị, ꞌmứng ꞌnị. ꞌCọ ꞌmá báu ꞌnón báu ꞌnị. ꞌNón. ꞌNón ꞌtẹ sa, cu ꞌcọ ꞌpẹ báu. Ôi, ꞌnón ꞌcọ ꞌnón, ꞌcọ ꞌnón ꞌcọ ꞌnón. Cu ꞌcọ ꞌpẹ, cu ꞌcọ ꞌchí ꞌnón ꞌtẹ. Hai ꞌtọ căn ꞌnị báu. ꞌTẹ. ꞌNón ꞌcọ ꞌnón, hai ꞌtọ căn ꞌnón. Chảu ꞌcọ báu ꞌhế. Báu ꞌtọ căn ꞌchí ꞌnón ꞌtoi căn. ꞌNón tẳng hai dú ꞌsị. Hai sua ꞌcốn ꞌphượng cu dú ꞌsị. Nhá đảy táo pay ꞌphượng ꞌnớ, ꞌmứng sua ꞌmứng ꞌsư dú ꞌhị chăn. ꞌCốn ꞌphượng cu ꞌsị. Kin ꞌchí ꞌva ꞌmá ꞌtáng ꞌnọng cu ꞌnị hả, au ꞌnọng ꞌmá ꞌlẹo. Báu đảy, báu đảy. Báu đảy, nhá ꞌmá ꞌtố. Hai ꞌnón tai khắt ꞌsứa ꞌnớ cu đa. Nả hu cu báu ꞌchịu. ꞌNón ꞌsứ ꞌnị ꞌsị, au ꞌmá. Nhá ꞌngoặc pay ꞌtáng ꞌnớ ꞌmứng ꞌcọ ꞌsư khửn ꞌngớn. ꞌSị. Nhá ꞌngoặc, au ꞌmá ꞌnị, ꞌmá ꞌnị cu hên lai, cu au ꞌmí luông. ꞌMá ꞌtáng ꞌnọng hên lai. Au pay, ti ꞌnị ꞌnớ. ꞌSư ꞌlống, ꞌsị. Ê, ꞌnẹ ꞌcọ ꞌhứ cu đảy ꞌcọ tốc cắp căn ꞌnị ứn. Cu căn. ꞌSị, ꞌmứng nhá đảy. ꞌNưng pay ꞌtáng ꞌnớ. ꞌSị ꞌnọ. Cu chảu cu cắp ꞌvạy, cu báu ꞌsém ꞌnón lắp. ꞌVa cu ꞌnón lắp ꞌló, su chết. ꞌPẹk ꞌcọ ꞌmá. ꞌNón ꞌnị ꞌnón. Sú ꞌchí khửn ꞌtếng ꞌcọ ꞌmá. ꞌMá ꞌmá, chắng ꞌmá ꞌngán ꞌchạ ꞌcọ ꞌnị. Cu báu ꞌchí đảy. Dú đi. ꞌCọ báu ꞌchí đảy, ꞌmứng ꞌchí hảư ꞌmứng au ꞌnị. Ải, ải, ꞌmá ꞌmá pay ꞌsị ꞌnớ, ꞌmá ꞌmá thảu ꞌnị ꞌnớ. Thế nhổ ꞌtón ꞌnị ꞌnón đắc ꞌnớ. Báu đăng ꞌmá, pay ꞌtáng ꞌmắn ꞌva. Ê, thẳng ꞌtứ ꞌsị ꞌnớ.